Israel, how many times did I call you? You called me like more than five times. Israel, respect yourself. Because when David is maltreating Imade, all of you keep quiet and act as if you don't know what he's doing. All of you have kept quiet and watched this man abandon his child. Omo, my country people, this matter no small o. Where my amebo lovers? Make una come forward, gather seat come o, because this Davido and Sophia saga no go end anytime soon. Now na operation release everything wey you get o, release all the evidence wey you get, 'cause I'm not understanding this anymore. This is a leaked audio of Israel and Sophia Momodu, where Israel dey apologize to Sophia. Sophia call am, come dey video am, tell am say, "Oga, make you no dey tell lies about me for social media. Make you no dey tell people say your oga dey spend on me and my child when your oga no dey spend anything." Before I continue, I go play the video, make una hear from the horse's mouth, 'cause this one tear, this one tie wrapper, no be for my mouth una go hear anything. But my advice to people, if you get any friend or anybody wey too like social media, wey anything concerning the person na social media, if the person dey eat, e dey for media. If the person dey baff, e dey, make you run o, 'cause you go wake up one day see say your brokos dey for outside. This one was meant to be a conversation, normal conversation between person and person. Israel no know say Madam Sophia dey record the whole thing. Now the thing don leak. Everybody don see say Israel dey beg. Oh, no be small thing. Make I play the video, make una hear before I continue. Bring your seats forward. You go enjoy this story. Your oga has not spent a dime on his daughter in 3 years. Don't come and lie on him and say, when I carry my pikin go Monaco, they say, which dirty oga money? No be una dey chop una oga money. We dey follow una chop una oga money. Madam, madam, I beg sorry. Madam Sophia, I beg. Ask Oga. The first time you did this thing, I told you in Tiwa's house, don't try this thing with me again. You thought I was joking. You know say me, I dey always mind my business. I no dey find anybody trouble. I always stay to myself. I don't like this, Israel. I don't like this, Israel. Sorry, sorry. Omo, dem tell us say when we dey grow up, no dey put mouth for husband and wife matter or anything wey concern family. As you see this Davido and Sophia matter, I bin wan chook my mouth, but I say make I zip up, 'cause as the thing dey go now, me I no understand again. My own be say make everybody rest. If Imade grow up tomorrow, na she go take her hand choose who she want to be with. Make all this thing, make e calm down, make everybody rest, 'cause we online this thing don dey tired of this gbasgbos all the time. Make everybody rest. Abi my people, wetin una think? Drop your opinion for comment section. My own be say everybody go dey alright last last. Yes, I'm rooting for the both of them. Peace and harmony will come in no time in Jesus' name. Amen. Drop your opinion, my people, for comment section. Omo, I don talk am again. If you know say you be woman, and you dey open your leg wa for person wey no be your husband, and you know say true true inside you, if this man should leave you and marry another person tomorrow, you say you no go take am, abeg, close your leg. Close your leg jeje, 'cause you do something with man no dey guarantee marriage o. I don tell una again. For my last video, I talk am. I say make I repeat am. Make who get ear, make e hear. To avoid all this saga, to avoid all this gbasgbos wey we dey see for social media now. Abeg, I take Allah beg all of una. Ngwanu, my people, stay safe out there. See your one and only amebo girl, Cindy. Ngwanu.